Namai anui ’ngking sam wang dai rabe ne, Deuteronomi peruak 11 gene peruak 15 kechangbe anui ’ngking gu lei. Namai ’ngking wang rabe kecheîne nangnui zu rangchi gai nei lei. Namai anui ne ’ngking wang rabe ze, Abrahambe ne pezatme Israelme zu Tingwang gu hingde rang tesi gai kadaibe, zaine Israelme zu ’ndaigum ze Tingwang ne ’ndaizeu ge ka'nggia mei, zai Ijipme ba gene penui kebang tew ze bambe gene Tingwang pe ba ranchibe ba ne ’ndaigum ze Israelme zu lupat kai mei be pa ne rang tesi gaibe, zai penui gut ze lung rabe Kanaanram gut chang makbe suage, pa ne gut tezaine ’ndaigum ze lung ra mei, zai katemibe, lungyibe, zaine suiyibe ringting lung gai dezaine ’nda kahereube ’ngngai mak ra, zaine penui zu tâtew bei ze, aipaube dei ge mâ du tewhereu mak ze tew ra ngau mei, zaine ’nram ra pei mei be pa rimba pa ne pezatme Israelme zu ketei desi gaibe anui namai ’ngking gu lei. Chiziegene nangnui haimena lei ze, nangnui siring ze ’ngking gu lei hebe, ’nnum mai lei, i kiabe pui lei ze, kia lu ze siring kesang ngai lei. Chiziegene nangnui lei ze, chube gene loibe kechangbe ’ngking mi ze, ’ngking mei ze, ’ngking bam gum ze ’ngking dai lau be nangnui haimena zu rang tau wai da. Deuteronomi peruak 11, pe peireige raw gaibe sam, Tingwang ngeudibe. 1, chidaze Tingwang ning Rapeu je nang hung bam ra, zai pa ne rang gaibe pe gu hingde raw gaibe ramme, pe gu hingde sie ramme, zai pe gu samdie gaibe ramme rei ze bam ra lei. 2, zai nemai ge ning mi gai ni lau, ningnui name chîmakme zai ngaumakme dage I samsa mak daseu. Tingwang ningnui Rapeu ne kaledeibe, pa pengêudibe, pe ba ranchibe benai getuapatbe ba. 3, Pharaobe dage benai pe gu heram leine ge, Ijipram ge pe gu ka'nchetbe teiliabe ramme benai pe tâtew ramme zeu. 4, zai Ijipram gu hereikangme dage penui gu hekun ramme benai hekun timriang ramme dage zeu. ’Ndaigum ze ningnui ne penui je guâ ka'nchube luage, kegiebe sungkling ne penui je nai mei, zai ’ndaigum ze nemai riâ chang ze Tingwang ne penui je tew'ngga ’ndi mei be zeu. 5, zai ningnui aipau bâm ge wangchang mak tâne tingkangram ge pa ne ningnui dage tewgaibe zeu. 6, zai Reubenbe na, zai Eliabbe na ’mpeumi hangna, Dathanbe benai Abirambe dage pa ne ’ndaikau tewgai mei be zeu. ’Ndaigum ze penui je benai penui kiduîme ramme, penui gu hetiampaîki ramme, zai mâ keringbe penui chaisuibe ramme leine je Israelme ruagene kedei ne pe mui ngapat ze ’nzua kam ’ndi mei be zeu. 7, Tingwang gu tâ kedibe pa tewgaibe leine ningnui mik ne ngau lu daseu. Pe peireige raw gaibe sam, hetkaibe ramme gu ’nnam gaibe ramme. 8, chidaze nemai ge I ne ningnui je samdie gaibe, samdie leine ningnui rei ra lei, dezai ningnui ranchi ra, zai gut ze ningnui heram ’nram le ra tatbe heram ze luchî le ra. 9, zai tungdui benai ’ngkuidui ne luabe heram, ningnui paume benai penui chaname je pei gai ra Tingwang ne hetkai ’ndibe heram ge ningnui bamtie le ra hangge zeu. 10, nang ’nram le ra gut rabe heram ze â, hegineume rie gum ze ning gu helei ling gai lu, ning pî ne hedui chaipatbe ram, ningnui zuapatbe heram Ijipram gum mak daseu. 11, kane ningnui ’nram le ra tatbe heram ze â, pelua ramme benai bekâm ramme bambe heram, tinggîmbe ne tingruikeube gene hedui sakbe heram. 12, Tingwang ning Rapeu ne ning katinggeube heram lei. Pa tingkum pibang gene pa tingkum kamgaibe riâ chang ze Tingwang ning Rapeu mik â chipau heram ze pie bam lei. 13, zai Tingwang ningnui Rapeu je hung ra, zai ningnui lung leine ne benai ningnui keringbe leine ne pe guâ ’nggua ra nemai ge ningnui je I diegaibe a gu samdie ramme ningnui ne pheu dizai â, 14, ning gu chêu zai ning gu wain, zai ning gu taudui ramme gekum wangchî le ra hangge tingrui keuraibe benai ruikeunabe ze pa ne hîtit ge ningnui gu heram ge tingrui ra pa ne pei gai gu lei. Kereu ze mengeu, zai ning gu kaurui hangge ning gu helu ramme ge reheu nêupat rabe pa ne pei gu lei, zai nang teu ze ’nggeugit ze bam gu lei. Kereu ze seruk, ’nting le lau, ningnui lung je duai mak ra, zai ningnui tatlitat ze kêdabe hera ramme guâ ’nggua ze penui je kellum mak ra. Kereu ze sena, zai Tingwang lumpum ningnui peireige kai bei ze pa ne tinggîm ramme kainamnen ze tingrui kêu ta di, zai kedei ne pe rachî ’nchikeu ta di bam mak ra, zai Tingwang ne ningnui je peibe heram keyibe gene ningnui ga gai kelua mak ra hangge zeu. Kereu ze teset, chidaze aipau samramme ze ningnui lung benai ningnui keringbe ge kaigekua gai ra lei, zai chiramme ze ningnui ba ge ka'nchetbe gum ze kak kai ra, zai chiramme zene ningnui telie kakbe riâ gum ze chang ra lei. Kereu ze sekui, zai ningnui name je chiramme ningnui geteilia ra lei, ningki ge nang tau ze bambe lua, zai ’mpuîki ge nang tatbe lua, zai nang jeikau gaibe lua benai nang chu kadaibe lua, chipau rasam ramme penui je salia ra lei. ’Ngkai, zai chiramme ze ningki kemui chia ramme ge benai ’ngkam ramme ge nang raw gai ra lei. ’Ngkai ze kat, dezai kedei gene ’nrei ’mbe tinggîm ge bambe zat ramme bam tâne ge, Tingwang ne ningnui peume dage penui je pei ra hatkai'ndibe heram ge ningnui benai ningnui name keringting tewpung gaibe ra hangge zeu. ’Ngkai ze kena, ningnui tew rabe hangge I ne diegaibe aipau samdie leine ’nting tei ze ningnui ne tew, Tingwang ningnui Rapeu je hung, pe gu ’mpuî ramme leine ge tat, zai pechu ’mpeugit ze bam dizai â. ’Ngkai ze kechum, ningnui suage aipau heram zat ramme leine ze Tingwang ne kumtuâ gai gu, zai ningnui sua â di ze reziechibe heram zatme gu heram ze ningnui ne lu ’ndu lei. ’Ngkai ze medai, ningnui pîdei kagaibe bâm leine ze ningnui gu chang gu lei. Ningnui gu heram dei ze â tingkangram benai Lebanon, zai ’nggeuki, Euphrates geuki gene tingrun ’mbia sungkling riâ chang gu lei. ’Ngkai ze mengeu, mî de ningnui je tingkangchî ra mak lei. Ningnui je pa ne hatkaibe luigum ze, Tingwang ningnui Rapeu ne ningnui tatkairabe heram leine peireige peize ningnui je hingrabe benai ningnui je hingkedunrabe kai gu lei. ’Ngkai ze seruk, pie le lau, I ne nemai ge ningnui suage ’nnamgaibe benai kadesetbe kai de lei. ’Ngkai ze sena, ’nnamgaibe kacheube ze Tingwang ningnui Rapeu gu samdie ramme I ningnui je nemai diegaibe ningnui ne pheu bei zaine, ’nnamgaibe. ’Ngkai ze teset, zai kadesetbe kacheube ze Tingwang ningnui Rapeu gu samdie ramme ningnui sui mak ze, kane ningnui chî makbe hera kêdabe ramme chai suitat ra nemai I ningnui je diegaibe ’mpuî gene ’nreitat ti zaine kadesetbe kacheube lei. ’Ngkai ze sekui, zai nang ’nram le ra gutrabe heram ge Tingwang ning Rapeu ne ningchu nguawang gai dezai, Gerizim loa ge ’nnamgaibe nang kai ra, zai Ebal loa ge kadesetbe kai ra lei. Himreu, chipau deiloa ramme ze Jordan ka ze puidi gene tingrun ’mbia, naimik kêu gai ’mbia, Araba ge lungme Kanaanme gu heram ge, Gilgal hiage More gu ’mpubang taige bam mak mei. Himreu ze kat, Tingwang ningnui Rapeu ne ningnui je peibe heram ge, heram ’nram gutrabe hangge ningnui Jordan geuki kapat ra lei, zai chize ningnui lu lu chipau heram ge lung dezai. Himreu ze kena, nemai ge I ne ningnui suage kaibe hingde rawgaibe ramme benai hingde sie ramme ’nting tei ze ningnui teitatew ra lei. Deuteronomi peruak kereu ze kena. Pe peireige rawgaibe sam, kelum rabe hang pebâm kat. Kat, airamme ze kedeireige ningnui lung ze bam tâne, heram ram ze bam ra Tingwang ning peume Rapeu ne ningchu peigaibe heram ge ’nting tei ze ningnui tew ze bam rabe hingde rawgaibe ramme benai hingde sie ramme de lei. 2, kedeiloa kehube ramme ge benai peloa ’ntûm ramme ge, zai hingbang ka'ndiakbe bang kang leine ge ningnui heram lu rabe heram zat ramme ne penui gu hera ramme guâ ka'ngguabe bam ramme leine ningnui tew'nsia himchang ra lei. 3, ningnui ne penui gu herâtewbe kai ra ramme tewpâng ze tewkau gai ra, zai penui gu tingchu sum ramme tewhit ruai gai ze penui gu Asera luî ramme hemi ne rû ra lei. Ningnui ne penui gu hera ramme luîtewbe ramme gechia kau gai ra, zai chipau bâm gene penui ji dibe tew'nsia gai ra lei. 4, Tingwang ningnui Rapeu je â chigumbe ningnui tew gai mak ra lei. 5, kane chige pe ji tew'ndi gai ze, chige pa bambe bâm hang tew gai ra ningnui gu hezat ramme leine ruagene Tingwang ning Rapeu ne kelang gai rabe bâm hangge ningnui peu ra lei, chilia ’mbe nang tat ra lei. 6, zai chilia ’mbe ningnui gu rûkambe râtewbe benai herâtewbe peipatbe ramme, ningnui gu kereu gekat ramme benai ningnui kela peipatbe, ningnui gu hetkailube peibe ramme, ningnui gu hesuiyibe peipatbe ramme, zai ningnui gu kebuidung benai melidung ruage lungkeu raibe peipatbe ramme ningnui teiwang ra lei. 7, zai chige Tingwang ningnui Rapeu suage ningnui mâ-teu ra lei, zai ningnui tâ tewgaibe leine ge Tingwang ning Rapeu ne ningchu ’nnam gai beibe ziegene, chige ningnui benai ningnui kiduîme ramme leine hesuiyi ’nta ra lei. 8, ziemmename leine pe runne mikngau ge ka'nzeibe tewbe, aige nemai anui tewtat bambe luigum ze ningnui tew mak ra lei. 9, Tingwang ningnui Rapeu ne ningnui je peibe gesaube ge benai heram ge ningnui wangchang mak kerei daseu. 10, kane ningnui Jordan kapat lu, zai ningnui nguaheu ra Tingwang ningnui Rapeu ne peibe heram ge lung dezai, zai ningnui je lungguabe ningnui teureime dagene pa ne ningnui je gesaube pei gai ze, ning katenangbe ’ngga ze ningnui lung dezai. 11, chige pe ji bam bam de ra Tingwang ningnui Rapeu ne kelâng gai gaibe bâm ge chilia ’mbe ningnui je I ne diegaibe leine ningnui teitat ra lei. Ningnui gu rûkambe râtewbe ramme benai ningnui gu kaurui peipatbe ramme, ningnui gu kereu gekat benai ningnui ne peipatbe kela ramme, zai Tingwang dage ningnui hetkailube peipatbe ramme leine chilia teiwang gai ra lei. 12, zai Tingwang ningnui Rapeu suage ningnui suiyi ’nta ra lei. Ningnui benai ningnui name, ’mpeumi, zai ’mpuimi ramme, ningnui guâ ka'ngguame ramme, ’mpeumi ramme benai ’mpuimi ramme, zai Lebi zat kau, pa â ningnui dage pedam benai peheu ra gabe ziegene, ningnui gu namdi ramme ge lungbe kau ’nteumena hesuiyi ’nta ra lei. 13, nang ne ngaube bâm sangne ge ning gu rûkambe râtewbe ramme nang peipat kai mak ra ’nting le lau. 14, kane ning zatme hangkat gu kedei lungge Tingwang ne kelâng gai rabe ge, chige ning gu rûkambe râtewbe ramme nang peipat kai ra lei, zai I ne ningnui je die gai ze bambe leine chige nang tew ra lei. 15, acheu sede Tingwang ning Rapeu ne ningchu ’nnamgaibe, peigaibe luigum ze, nang ne nei tâne mâ gî chat ze nang hemei tew dui lei. ’Nchi makbe kau ziemmena du, zai ka'nchibe kau du, helung ji benai heti ji gumbe hemei ji â tew dui lei. 16, hezai ze ningnui tew mak rabe runne lei. Hedui gum ze chize â kedei ge ningnui ruipat kai ra lei. 17, ning gu namdi ramme lungge, ning gu hemeu rachi mei, nune wain mei, nune taudui mei be gene kereu ge kat peibe mei, nune ning gu kebuidung mei, nune ning gu melidung mei be ruagene lungkeuraibe ramme mei, nune nang ne hetkailube ning gu hetkaibe peipatbe ramme mei, nune ning gu hesuiyibe peipatbe ramme mei, nune ning gu kela peipatbe mei be â nang tew mak ra lei. 18, kane Tingwang ning Rapeu ne kelâng gaibe bâm ge, Tingwang ning Rapeu masuagene, nang benai ning na ’mpeumi benai ’mpuimi, ning guâ ka'ngguapeu benai ka'ngguapui, zai ning gu namdi ramme ge bambe Lebi ’mpeu je nguatew ra lei. Zai nang tâtewbe leine ge Tingwang ning Rapeu masuage ning suiyi ’nta ra lei. 19, ning ram ge nang lung tâne ge Lebime je nang sau gai mak ra ’nting le lau. 20, Tingwang ning Rapeu ne ningchu hatkaibe luigum ze, pa ne ning gu heramrai tew'ndi gai ze, zai nang hemei tew'nneibe ziegene I hemei tew gu lei ze acheu dezai, nang ne tew'nnei neibe riâ nang tew dui lei. 24, Tingwang ning Rapeu ne pe ji kairabe hang ziegene kelâng gaibe bâm ze ning hangge deu zu dizai â, I ne ningchu diegaibe luigum ze, Tingwang ne ningchu peibeibe ning gu kebuidung mei nune melidung mei be ruagene nang gîchat dui lei. Zai nang ne tew'nnei neibe riâ ning gu namdi ramme lung gene nang tew le dui lei. 22, helung ji benai heti ji tewbe gum ze, chize du nang tew dui lei. ’Nchi makbe kau benai ka'nchibe kau du chize tew le dui lei. 23, hezai ze â nang tew mak ra lei be runne chî ’nchi chiak le lau. Hezai ze keringbe daze hemei ji ge keringbe merua ze nang tew herua mak ra lei. 24, chize nang tew mak ra lei, hedui gum ze kedei ge chize nang ruipat kai ra lei. 25, chize nang tew mak ra lei, chidezai Tingwang mikngau ge ’ndaibe ze ka'njei mei be nang ne tew bei dezai, nang benai ning name hechai lungleime hangge I ze tat bam le ra hangge zeu. 26, kane ka'nchibe merua ramme ning dagene ngau bambe benai nang hatkailoube peipatbe ramme ze â, nang ne tei lu, Tingwang ne kelâng gaibe bâm be nang tat ra lei. 27, zai Tingwang ning Rapeu gu herâtewbe kaira ge hemei benai hezai ze rûkambe râtewbe peipat kai ra lei. Ning gu herâtewbe peipatbe ramme gu hezai ze â Tingwang ning Rapeu gu herâtewbe kaira ge ruipat kai ra lei; kane hemei ze â nang ne tew le dui lei. 28, I ne ningchu diegaibe, aipau samramme leine kuâ pheu le ra chî ’mmi le lau, dezai Tingwang ning Rapeu mikngau ge keyibe benai ka'nzeibe nang tewbe gene nang benai ning name hechai lungleime hangge betingbeta yi ze tat bam le ra hangge zeu. Pe peireige raw gaibe sam, Hera luitewbe je ’ntîng rabe. 29, nang gut ze heram sut le rabe heram zat ramme je ning suage Tingwang ning Rapeu ne tew'ngga gai dezai, zai nang ne penui ram lu lu penui ram ge lung dezai. 30, ning suagene penui je tew'nsia gai beibe chângge penui chai sui ra ningchu ’nnîm mak ra, zai penui gu hera ramme dagene nang ’ndaigum ze aipau heram zat ramme ne penui gu hera ramme guâ ka'nggua rei lau, chigum ze I du tew le ra hang ze acheu je mâ ’mmat mak ra hangge ’ntîng le lau. 31, Tingwang ning Rapeu dage chigum ze nang tew gai mak ra lei: Tingwang ne ngaugailakbe mi katenetbe leine penui gu hera ramme hangge penui â tew gai daseu; penui â penui gu hera ramme hangge hemi tew'ntau gaibe ge penui na ’mpuimi ramme benai ’mpeumi ramme je ’nsang du hemi ge rû gai lei. 32, ningnui je I ne diegaibe leine tew ra ningnui chî ’mmi ra lei, chige nang ne kaisî mak ra, zai chigene lutuâ mak ra lei. Deuteronomi peruak 13. Pedum 1, ningnui ruage kemeu'mpeu mei nune hemang ramme ka'mmipeu mei ze zuapat ze, zai mâ ka'nchetbe mei nune ’nningdaulakbe tâ mei be ze ningchu pei gai lêuzai, 2, zai mâ ka'nchetbe mei nune ’nningdaulakbe tâ mei be pa ne ningchu rangliabe wangchang ze, zai pa ne nang mâdau chî makbe kêdabe hera ramme chai anui sui kei lei, zai penui guâ anui ’nggua kei lei, acheu dizai â, 3, chipau kemeu'mpeu mei nune chipau hemang ramme ka'mmibe peu mei be gu sam ramme je nang ’ngking mak ra lei. Tingwang ningnui Rapeu ze ningnui lung leine ne, zai ningnui keringbe leine ne ningnui hung mei be chî le ra Tingwang ningnui Rapeu ne ningnui je kakedak daseu. 4, Tingwang ningnui Rapeu chai ningnui sui ze pechu hingchî ra, zai pe gu samdiegaibe ramme reî ze pe kuâpheu ra, zai ningnui pe guâ ’nggua ze pechu ’mpeugit ze bam ra lei. 5, kane chipau kemeu’mpeu mei nune chi hemang ramme ka’mmibe peu mei je â nang tat rabe ’mpuî hangge Tingwang ningnui Rapeu ne diegaibe gene peize nang tatlie de rabe hangge, Ijipram gene ningnui je nguapat kaipeu, zai kebang changbe ki gene ningnui je meupat kaipeu, Tingwang ningnui Rapeu ze ’nggî ra pa ne geteilia gaibe ziegene pechu â tewchat ra lei; chigum ze ning dagene kesiabe nang gechai tuâ ra de lei. 6, ning sikina ’mpeu ning pui ne lungkeube na mei nune ning na ’mpeumi mei nune ’mpuimi mei, nune ning nâu nang kehungpui mei, zai nang keringbe gum ze bambepeu ning kangpeu mei ne ningchu duai ze reîne ze, tat ze kêdabe heram ramme guâ anui ’nggua kei lei ze mâdau nang mei nune ningnui peu mei ne chî makbe, 7, kedei mik katlam gene kêdabe mik katlam riâ ning dagene na zai deu, zai ningnui hiage bambe bâm gu hera ramme hanggesame je acheu dizai â, 8, pe kuâ nang pheu gai mak ra, zai pechu ’ngking gai mak ra, zai ning mik ne pechu ngau’nggia gai mak ra, pechu nang gesut gai mak ra, zai pechu nang ’nggum gai mak ra lei. 9, kane pechu nang tewchat ra lei. Pechu tewchat rabe hangge ning ba ne raîlangbe chang ra lei, zai bechângge ziemmena leine ba ne tew gai ra lei. 10, kebang changbe ki gene, Ijipram gene ningchu nguapat kaipeu, Tingwang ning Rapeu dagene, ningchu tei’mbian de ra, pa peube ziegene, tingchu ne nang pechu tuâchat ra lei. 11, zai Israel zat leine ne chize seu lu hing gu lei, zai aigum ze tâ kesiabe ningnui ruage mâ-tewtew sede tewdai ra mak lei. 12, Tingwang ning Rapeu ne nang lung ra peigaibe namdi ramme ruage namdi kat ge. 13, ’nchui makbe kau ramme hanggesame ningnui ruage pat ze, chipau namdi ge lungme je ngualie tat ze, mâdau de ningnui chî makbe sa ze, anui tat ze kêdabe hera ramme guâ ’nggua kei lei, kacheube ningnui seu dizai â. 14, nang mat ra, zai peurua ra, zai ’nneumî ra lei, zai pie le lau, ningnui ruage chigumbe, mi ngau katenetbe, tâtew gai ze la de lei be gesang zai peling chang dizai â. 15, chipau namdi ge lungme je nang ne hiazutki ne bichat ze, namdi ze tew’nsiak kam gai ze, chige lungme leine benai kaurui ramme je hiazutki ne bichat kam gai ra lei. 16, chipau namdi gu hereicha leine keloa ’ndi zuilung ge nang teiwang dui gai ra lei. Zai Tingwang ning Rapeu dage rûkambe râtewbe chang ze, namdi benai pe gu hereicha leine hemi ne nang rû ra lei. Chize â betingbeta hangge tew’nsia ’ndibe tûm chang gu lei. Chipau namdi â tew’nsapchu gai dai ra mak lei. 17, peipat kaibe merua katte ning ba ge ’nnai ra mak lei. Dezai Tingwang ne pa pe lumpumbe gene heli dai ze, ningchu ngau’nggia ze, zai ning peireige ka’nggiabe bam, zai ningnui peume dage pa hatkai’ndibe luigum ze, ningchu tewpung gai be ra hangge zeu. 18, nang ne Tingwang ning Rapeu kuâ pheu ze, nemai ge ningchu I ne diegaibe, pe gu samdiegaibe leine tei ze, zai Tingwang ning Rapeu mikngau ge ’ndaibe ze ka’nzei mei be tew dizaine ai. Deuteronomi peruak 14. Pe peireige raw gaibe sam, kadesuibe heli heli mak rabe. 1, ningnui â Tingwang ningnui Rapeu name lei, ningnui runne ningnui je tewzam mak ra, zai kechaime hanggene ningnui pei ’nning tam du gut mak ra lei. 2, nang â Tingwang ningnui Rapeu hangge ka’nchibe chang daseu, zai kedeireige ziemmena leine ruagene Tingwang ne ningchu â pe gu chang ra kelâng lu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, ka'nchibe benai ’nchi makbe hekaune ramme. 3, ngau katenetbe merua â nang â tew mak ra lei. 4, airamme ze ningnui teu le duibe hekaube na ramme de lei: getumsei, meli, kemei, mengeu, heti, helung, rehie, hênam gu kemei, ibex kemei, helungcheibe zai peluaram gu meli, airamme zeu. 6, hekaune pe pî ’nchin ramme benai pe pî ’nchin pangbe pungbe ramme leine, zai hekaune ruage pe mui gene telatpat dai ze sattewbe leine ningnui tew dui lei. 7, acheu leusede chi pe mui gene telatpat dai ze sattewbe zat ramme, zai pa ’nchin pangbe pungbe ruage put hu, saibe za, zai ’ntuk, airamme â ningnui teu mak ra lei. Penui ze telatpat dai ze sattewbe zat ramme kam de lei, kane penui ’nchîngpang makbe ziegene airamme ze ningnui hangge kahebabe chang lei. 8, zai kebak ze â pa ’nchîngpang, kane telat makbe ziegene ningnui hangge ’nchi makbe chang lei. Penui pum ji ningnui teu mak ra, zai penui gu herum ze ningnui deîtau mak ra lei. 9, hedui lungge bambe kau ramme ruage airamme ningnui teu dui lei; pa'nrang ramme benai pelip ramme pungbe kau leine â ningnui teu dui lei. 10, zai pa'nrang ramme benai pelip ramme pung makbe kau leine â ningnui teu mak ra lei, chize â ningnui hangge ’nchi makbe chang lei. 11, ’nruine ka'nchibe kau ramme leine â ningnui teu dui lei. 12, kane airamme ze ningnui teu mak ra lei: kelie, lawai, hedui rui. 13, kelengdi, ’ngkauliene, chiramme je ka'nzuabe ramme. 14, ’nggek benai pechu ka'nzuabe. 15, ostrik rui, bielong, sungkling rui, hepat le, chiramme je ka'nzuabe zat ramme. 16, hebicheibe benai dibe, hedui ge bambe ’nrui. 17, zai peliken rui, herum lawai, zai hedui depam. 18, teluak, setie rui, zai chiramme je ka'nzuabe zat ramme, langpuang rui benai heliam. 19, zai mâ-kaupui pekienpungbe ramme leine â ningnui hangge ’nchi makbe chang lei, chiramme â teu mak ra lei. 20, pekienpungbe ka'nchibe zat ramme leine â ningnui teu dui lei. 21, perunne chaibe leine â ningnui teu mak ra lei, chize â ning gu namdi ramme ge bambepeu hesangpeu je nang pei gai dui lei, dezai pa teu ra hangge zeu, makchai hesangpeu dage nang zua gai dui lei. Tingwang ning Rapeu hangge nang â ka'nchibe kau daseu. Kemeipoine je pe puitungdui gene nang lang mak ra lei. Pe peireige raw gaibe sam, kereu ge kat gu hingde. 22, pa tingkum sangne ning gu helu gene mâ hîmrapatbe leine kereu ge kat kai ra lei. 23, zai pe ji chige bam ra pa ne kelâng gaibe bâm ge Tingwang ning Rapeu suage ning gu hemeu ra chigene, ning gu wain gene, zai ning gu taudui gene, zai ning gu kebuidung benai melidung ruagene bepoine lungkeuraibe ramme gene kereu ge kat kaibe ze nang teu ra lei, dezai Tingwang ning Rapeu je hingrabe tak nang chize bam le ra hangge zeu. 24, zai tebeikak ning hangge deuren di, Tingwang ne ningchu ’nnam gaibe luage kereu ge kat nang teiwangchi lak dizai â, Tingwang ne chige pe ji bâm bam ra kelâng gaibe bâm ze ning dage deu zu dibe ziegene. 25, nang chize rangkâng hang tew gai ra lei, zai ning ba gene rangkâng ’nzum tei lu, Tingwang ning Rapeu ne kelâng gaibe bâmbe tat ra lei. 26, zai nang ne ’nneineibe ’nchui ge rangkâng tei tâtew gai ra lei, getumsei ramme ge mei, meli ramme ge mei, wain ge mei, nune hezau peranchibe ge mei, nang ne tew gai neineibe ge zeu. Chige Tingwang ning Rapeu suagene nang benai ning kiduîme teu ze hesuiyi ’nta ra lei. ’Ngkai ze sena, zai ning gu namdi ramme lungge bambepeu Lebi'mpeu je nang sâu gai mak ra lei, pa â pedam benai pe heurâ ning dage ga daseu. ’Ngkai ze teset, kumchum kam gai tâne ge, chipau kum gu pakechumbe kum gu nang ngaulube gene kereu ge kat ning gu namdi ramme ge teiwang dui gai ra lei. ’Ngkai ze sekui, zai Lebi ’mpeu pa â pedam ga, zai pe heurâ ning dage gabe kau changbe ziegene, pa benai hesangme, ’nggiâne, zai kemipuime, ning gu namdi ramme ge lungme leine wang ze tew'nggeu ting gai ra lei. Chidezai Tingwang ning Rapeu ne nang tâtewbe leine ge ningchu ’nnam gaibe ra hangge zeu. Deuteronomi peruak 15. Pe peireige raw gaibe sam, pa senabe tingkum. 1, tingkum sena kam gaibe ’nsangne ge ’mpat gaibe, lun gaibe tâ ze nang pei kam gai ra lei. 2, zai ’mpat kai rabe tak ze aize lei, hepuk kaime leine dage pa ’ndaikau hepuk kai ’ndi mei be lun gai ne ra lei. Pe ramnampeu, pe sikina'mpeu dagene pa ’nchi chine kie mak ra lei. Tingwang ne kelunbe ze saba gai ’ndi daseu. 3, hesangpeu dage nang kie dui lei, kane ning kiduî'mpeu dage ning gu ’ndaikau la mei be ze â nang kie sau de ra lei. 4, kane ningnui ruage lungchulakbe kau bam ra mak lei. Heram ram ra hangge Tingwang ning Rapeu ne ningchu pei gai ’ndibe heram ge Tingwang ne ningchu ’nnam gai gu daseu. 5, Tingwang ning Rapeu kuâ nang pheu ze, chipau hingde ramme leine ’nting tei ze tew ra, nemai ge ningchu I samdie gai ’ndibe ze tew dizai ne ai. 6, Tingwang ning Rapeu ne ningchu ’nnam gai gu lei. Pa ne ningchu samhat kai ’ndibe luigum zeu. Zai heram zat misonggame je nang hepuk kai ra lei, kane nang â hepuk mak ra lei. Zai heram zat misonggame peireige nang ne rezie tei gu lei, kane ning peireige penui ne rezie tei ra mak lei. 7, ningnui ruage kelaksiabe kau, ning puiname ruage hangkat, Tingwang ning Rapeu ne ningchu pei gaibe heram lungge, namdi ramme kat gede, ning sikiname kelaksiabe kau dage, ning lung tew'nchi gai ra mak, zai ning ba ting gai mak ra lei. 8, kane pechu ning ba dilia gai ra lei, pa ne ka'nnangbe hangge kegeu ga ze ’ndaikau zat mei zai du nang hepuk kai ra lei. 9, hepau leine ’ngkap kai rabe tingkum, pa senabe kum na de lei, ze acheu ze pechu nang mâ-mâ hepuk kai ra ngaurau se lau. Aigumbe lungning tak kesiabe ning lungge peize gut se lau. Nang ne hepuk kai leu ra ngaurau dizai â, ning peireige pa kelaksiabe ne Tingwang dage pe kuâpat kai bei ze nang kemaupeu chang gu lei. 10, pechu nang tâne pei ra lei, zai pechu nang pei dezai ning lung sia bam mak ra lei. Tingwang ning Rapeu ne ning tâ leine ge, zai nang ne tewgaibe leine ge ningchu ’nnam gai gu lei. 11, kelaksiabe kau â heram gene mâdau de sau ra mak daseu. Chidaze ningchu I samdie gaibe heram ge ning kiduî'mpeu kegabe kau dage benai kelaksiabe kau dage ning ba peipat ’ndi gai ra lei. Pe peireige raw gaibe sam, kebangme je tei rabe. 12, ning sikiname Hebrai ’mpeu mei nune Hebrai ’mpui mei ze ning dage zua gai leu zai â, pa kum seruk ning guâ ’nggua ra lei, zai pa senabe tingkum ge ning dagene peize pa tat te ra nang pat kai ra lei. 13, zai pechu ning dagene tat te ra nang pat kai dezai, pe ba rua tat ra pechu nang pei gai mak ra lei. 14, ning gu melidung ruagene, ning gu kechaipung gene, zai ning gu grepchi niakbe pung gene, ning rai di ze nang peipat ra lei. Tingwang ning Rapeu ne ningchu ’nnam gaibe gum ze nang pechu pei ra lei. 15 Ijipram ge nang kebang changbe, zai Tingwang ning Rapeu ne ningchu meupat kaibe nang chî bam ra lei. Chipau ziegene nemai tingnai mikpui ge aize ningchu I samdie gai lei. 16 kane pa ne ning dage bam yi di ze, zai nang benai ning kibaume je ning dagene I zuapat ra mak lei ze pa ne ningchu acheu leu zai â. 17 nang ne tebut poine tei lu, ’ngkam gene pekun ze tei ’nda gai lu, rauput kai ra lei. Dezai pa ze betingbeta ning gu kebang chang ra de lei. Zai ning gu kebang pui peireige du chigum ze nang tew gai ra lei. 18 nang ne pechu ’mpat kai nen se du, ning hangge hereu ra mak gu lei. Puiwangbe kebang mî pa ’mpi riâ pa ne kum seruk riâ ning guâ ’nggua gai ’ndi daseu. Chigum ze Tingwang ning Rapeu ne nang tewgaibe leine ge ningchu ’nnam gai gu lei. Pe peireige raw gaibe sam, Getum benai Meli Lungkeuraibe. 19 ning gu getumdung benai melidung gene lungkeuraibe besei leine Tingwang ning Rapeu dage nang diepat ’nchi gai ra lei. Ning gu getum ruage lungkeuraibe ze â nang tei tâtew mak ra lei. Ning gu melidung ruagene lungkeuraibe ze â pegeu chiap mak ra lei. 20 nang benai ning kiduîme leine tingkum sangne ge Tingwang ne kelang gai rabe bam, Tingwang ning Rapeu suagene chize nang tew ra lei. 21 kane chize heziak bam di mei, pe pî sia mei, nune pe mik chit mei dizai â, zai mâ-mâ ge heziak bam ’ndi desang dizai â, chize Tingwang ning Rapeu dage nang herâtew gai mak ra lei. 22 ningnui gu namdi lung gene chize nang tew dui lei, zai chize helung mei nune rehie mei ze tewbe gumbe gene chize herâtewbe ziegene ka'nchime benai ’nchi makme tew kam dui lei. 23 nang tew mak rabe ze â pezai ze lei, chize kedei ge hedui gum ze nang ruipat kai ra lei. Nemai hang âne aigene loi ai gu de lei, nuka kia makbe suage rang ai gum ze, kiachube gene loibe kechangbe nangnui ’ngking mî ze ’ngking aibe ziegene a sui kesang de lei, ’ngking aime haimena reige. Peize Hera ne hingnam gaibe chang lau, aize ’ngking aibe gene nangnui lei ze, mâ yibe chisi la leu gu lei, zene mâ kahachibe chisi la leu gu lei be ’nnum mai lei. Wang dai rabe ge du, aipau ze pa ’ndo anui kiate bam gu lei, chiziegene nangnui lei ze hegui ze bam lau, daudui tâne, lang seruk mai, makna lang sena mai, Sunday mai, heze video kat-kat kane kai ai bam gu lei, hebe, aizangnui haimena zu rang ai da, internet siabe ge bam ramme lei ze, internet yibe ngau daube luage, nangnui ne video download tew lu ze, ’ngking gu leine le dau lei, mâ du mâ lei, chiziegene download tew lu ze, pehîbe ngau ngau ku luage, rasam ’ngking ai ze, nangnui lei ze, pedam yibe lunsam ze bam lau, hebe, aine haimena zu rang de si ai da. A sui sang de lei, haimena zu ta kesang de lei. Wang kedaibe video gene haimena yi ze hedau dai ra lei, hebe, haimena zu rang ai da. Ta kesang da.